Aqbawr aqpiq aqma aqda aqyuif aqnyir gar-or, nymr yawr pawf nar neur nargawr yawshuif Covid 19 laer gur neur guir jeq, awqdawq neur mirkhanq bae myaqlar dzeular. Tiqnan nae tiqnan, tsawr Covid nar nae shirlar neur yawmyaq, awqdawq neur pavter Laf-awq neur mirkhanq bae khae-aer Covid 19 jav mawrlar puqlar-eu nga. Guirjawr-awq, Covid 19 neur baqda bae nae, awqdawq neur mirkhanq baejawr, awqdawq neur mirkhanq hawrtav baejawr neur zifmiq zaqlanr, gar neur ghawrshaq ghawrmawr yawr maqjawr shar maqdaef shar dovlar. Aqgar maqshi irlar joqgar mrdzaq kawqdawr neur gar khae, yawkaf, myawqganq dzarganq goer dzirlar nae mae maqdur. Nargawr heujeq yawkar ghawq-a nae, tsawrlav geu narlar neur yawkar garma kawr yawkar garma myaq, laf uq laf lui puiv awqdawq neur mirkhanq bae aqcawq neur mirkhanq bae laer maqaer byan-ir. Tsawrnar gawr nar neur yawmyaq dzeur-a nae, naeqmur bae aqgar maqshi beu neur sur nqjir neur kaqdawr bae khae, guvlar sharmuiq-ir byan jir maqdir ler. Haer maer neur hmq nae-awr lartaq baq aqya aqnur nyar nar nae, guir aqsur Covid nar nae, aqgeu neur yamq yawr-awq, zir neur kaqdawr bae caw neur, gar nae yawkawr kawr ma-aer shuiqshaq li neur guir jeq, guir hmq hmq neur hmq aqkawr, aqyawf neur laf laer yar guir yawr-awq, nymr taeq nae aernae bi narhaq lar ma be. Aqjeq noeqshaq neur nya lawr. Yawkar ma noeqshaq neur dur nga nyir. Aqshi ghae naq neur, guir neur baqda bae nae nya lawr. Aqmar mar maqshuq cav tawf-awr bawr. Ngar-iq maqghae naq puq. Uqcif cif myavnyir. Nyapaq neur nymq khoer dama baejawr neur guir maq tiqkuf li-a lawr. Nymr nan neur arda daeq ma. Nymr tiqkuf li ma-euq. Arma dawq gaq tsaf neur guir aqpar tiqjeq durdov-a laf nya. Aqpar jav neur laer-euq. Arma dawq gaq tsaf laf neur guir yawmyaq nya nyir. Aqsur kuiqma ghaq ghae-aer bawr. Uqduq meucuiv nar mar laf-euq. Guir arma siqcif mawr neur guir aqjeq ya lawr aqpar jav neur. Arma siqcif mawr nawr, aqsur Covid nar nae, aqgeu neur yamq yawr-awq, zir neur tawr bae ghaq caw li neur, gar nae yawkawr kawr ma-aer shuiqshaq li cif neur guir jeq nyir. Awr, hmq hmq yawr-awq, aqsur laer maeq-aer be. Maqtaq cif neur nga, ghaq siqcif taq neur nga be. Ngeur-aq ngeur-aq, mawr nymr hmq yawr-awr awrdawr neur pu bae, naeq mur neur ovtov laer maqjawr. Ovtov kur paq-iq, koer naeq meuq-a bae jav neur jaeq keq maqjawr. Heu hmq nae-awr, yawmyaq ghaq maqnoeq shar neur. Mawr Covid nar lar nae, yawkar kar ma-aer cmr lar bawr, naeq mur bae shuiqshaq li neur ovtov maqjav neur nga. Hmq hmq laer nar ma-euq. Guirjawr, aqcawq aer neur hmq yawr-awq. Aqsur Covid nar neur ghaq shuiqshaq li mar laer bawr. Uqduq kavbav guir jaqlaer panduv pananr cif neur guir jeq nae shuiqshaq li laer neur nga. Mawr uqduq huiq jeq bae nae ngeur bawr. Jaqlaer shuiq shuiq jav neur nga. Gar nae Covid nargawr guir kae-aer, tsawr shuiqshaq li neur gar yawr maqnyawq lar nya laer neur nga. Or, haer maer neur mawr, maqpar noeq shaq-ar. Guir awrdawr neur ovtov, daema liq neur guir jeq nae shuiqshaq li kae ghaq neur ngar. Heujeq neur ovtov-awr yaeq paq dzaeq, jaqlaer shuiq shuiq jav neur nga. Arnae jaqlaer shuiq shuiq nga laer-awq, Covid nar neur ghaq arnae tsawr shuiqshaq li neur gar, naeq mur aqya haer aer maeq laf neur guir jeq mae. Tiqjawr maqkar-aer maeqju narbanq bae laer, ghaq pawv taeq nae jir neur be. Eu, heu hmq yawr siqnya ma. Nymr aqsur laer maqaer, aqgar maqsiq ir lar mar laer bawr, saqpar pawv taeq-a nae can jir nga. Aqpar myavkhanq bae, myavnuiv bae maqbi pawv taeq laf neur heu, yawmuiq laer neur nga. Maqngeur ngawr aqsur neur miqzaq, aqsur neur zaq laer maqpar hawduq cif-a laf-euq. Nuineur noeqjeq tiq hmq bya. Aqmar mar-aer aer neur marnyir. Yawmar neur dawq taef-aer aer neur, lawqkawq maqkawq haeq. Eu, nawr yawr bi ghaq ma, nawr yawr bi ghaq ma. Uqduq bae nae Covid nar neur ghaq, koer naeq mur bae shuiqshaq li neur guir pawq yawr, yawmuiq muiq-aer ghaq shuiq shuiq ca tawf neur nga be. Guir uqcoeq coeq har ciq ceuq mar laer bawr. Yuf-a neur lafcuif laflaw bae mrkuf-ar nae, har canq canq uqcuq cuq dawr, maqngeur bawr tiq yar tiq cuq maeqju bae pae kaq-ar nae taef uqcuq cuq har canq canq dawr bae. Aer dzeurlaf nar mae, mawr lur bae bae dawv-ar nae yur tir tir-aer paf tir nae yur canq baw-aer ghaq bif dzae nar nga. Aqgar maqsiq laer taq bif dzae. Guir nae uqtuv aqgar maqsiq bae taq nyaef ler bae. Guir nawr nyaef taq nar kaq bae, aqnmr ghaq nyaef ler-ar bawr, nargawr guir nyaef ler nar ghaq yawr nyawq-ir nya laer nar nga. Guir awrdawr nar pu bae, tsawr Covid nar nae vikov-euq kanq byanq manr caiq nar guir dzaeq nae ghaq shuiq shar ler bawr, muicuiv yawkav mar laf-euq. Awrdawr nar pu garma maqmuiq nar taef yawr. Or, aer dur lef nar tmq yawr. Mawr awqlawv lawr ir ir lar lar lawq. Tiqjawr taef yawmyaq ghaq-aer shmq yuf-ar nae taq can lawq. Aqcawq aer nawr, huiqdzaeq nar nargawr bae yawr, dae ka-iq maqghaq lir cif laer nar nga. Dawqgaq dawqjawr narhaq lir nar kae, maqli cif laer nar nga. Ngeurmya ngeurmya, mawr aqjeq laeq aqpar jav nar. Jav nar nga. Guirjawr-eu aqsur โควิด nar nae ghaq shuiq shar ler nar guir pawq yawr, yuf-ar nar maeqju, narbanq bae, myavnuiv bae, laf nae taq nyaef lar ca tawf bae. Nyaef lar mar laer bawr, laf guir ciqshawr nae taef nyaef lar. Haqmir laer maqaer, laf haqmir ghaq ciq ca tawf nar nga bae. Mawr haqmir laf ciqsiq taef jawr bawr, naeqmur bae tiqjawr-ir maqpar keuvler cif-ar ma laq. Or, iqnawr-iq mawr-eu ciq-awq aer kawv haw maqngeur bawr, zirbaq yawtav tav guir nae ciq nar nga nyir. Argawr maqnoeq taq ciq nya, ngaer nuiv nya heu hmq. Naeqmur bae, gharjawq keuvler shaq-ar bawr, jawqhu sar caeq yawr, naeqmur gar yawr, aer gaqler bif-aer nae taef โควิด nar nar ghaq, aqcawq guir bi yi laf nar kaqtawv bae shuiq shar ler. Maqjir dan. Maqjir laer, maqjir dan nar mawr aqpar aqjeq arlaeq jav nar, mawr nar nar ghaq shuiq shar ler keuv shaq-ar bawr, naeqmur yawr bi yi nar maqngeur laq. Awrdawv naeqmur maqngeur nar yawr, aqjeq maer yi biciq ma lawr. Or, aqjeq maer aer nae nawr yawr bisiq nya haeq jar nyir. Mawr nawr shuiq shar ler nar pawq yawr, uqtuv bae nae dziq-aer nae li nar maqngeur laq. Ngeur ma, ngeur ma. Mawr pu bae ghofle nar pawq yawr, garma cancan-anr ghofle mar laer-euq. Yawbav ma laq, garma cancan-anr ghofle laer maqaer-awq. Uqtuv bae nae li nar yawr, uqtuv bae nae ghofle nar ngar nyir. Ngeur-aq, ngeur-aq. Tsawr nar nar ghaq shuiq shar ler shaq-ar bawr, iqtir yawr-eu โควิด nargawr guir uqtuv bae jav taq nar nga. Guirjawr-eu uqtuv mawr siqkuf le mar laer nar juq fur yawr-awq. Uqtuv mawr tiq mawr mawr jawq dui nar tiq khar shuir-ar guir ghaq shaeq dawr nae taef siqkuf le nar nga. Siqciq mar, siqciq mar. Argawr yawkar kar ma, ganr dzaeq dzuir nae ngaer nuiv nya. Yawkar kar noeqmuiq myav miqjar-or. Heujawr yahanr bae uqli bawr, arma maqpar daeqlar. Aqma mar, awrdawv aer dzeurlaf nar keuv, argawr noeqtaq jircif mar laer-euq. Noeqtaq jircif mar lar. Teunav-iq nar mawr, yawmyaq maqngeur-mq, meucuiv aer nae bi narhaq laf sher. Keuv ngar argawr yawr aer nae bi narhaq dzeurlaf nar keuv kar nyir. Aqjeq maer nar tsawrya lawr โควิด nar nae aqcawq yahanr bae bi yi laf nar guir jeq nyir. Mawr narhaq lar bawr pawqsanq bae maer cawv nar maer cawv bi kae-aq bawr lawq. Tsawr โควิด nar nae yahanr bae yi nar keuv haer maer laer nar nga bae. Arkuf kuf tsaer kuf bae nae gaqli nar tsawr, ghawrshaq ghawrmawr, yawmuiq, ghaq anr, aqjeq maqsiq nar nargawr narlaf maqanr nar tsawr, keuv nae uqar kae, yawqha nar laer yawdmq baw jav, uqar yawhuiq, nyiq ghaq keuv uqdir nya, jaqlaer shuir shuir-aer, jawrmuiq lafsar shuir jav, arnae hawr nar kae jav, bawr yaeqpaq muiq mar. Heu aer jir laf nar heu maeq jav-ar bawr, โควิด nar nae yawqha nar yahanr bae yi muiq cav tawf-eu ghaq mar bae. Guirjawr aqsur aer laf nar heugar bae nae maqjav-ar bawr, aqsur ghawrshaq ghawrmawr, kae maqmuiq, uqghar jawrghar kae maqjav, suvbae Ngeur baw, naeqmur bae ghaq yirlir neu nga be. Heu nae neu yawr ghaq neu nga. Mawr, Covid nar neu ghaq yawr, ghawrsaq ghawrmawr gharnae nuinoeq neu ganr aqjeq maqsiq, hawnyiq cawq neu huiqdaef aqjeq mae lawr jav neu. Heu hmq yawr yawnymr nymr aer nae bi narhaq ma be. Tiqnan nae tiqnan Covid nar neu ghaq yawr-a, hawnyiq cawq neu heu hmq yawr, aqyawf pyaqlar nga lawr. Ghawrsaq ghawrmawr jawrmuiq dzaqsar nga lawr. Saqghawr neu yawmuiq maqmuiq laer gha narhaq neu nga. Ghawrsaq ghawrmawr beu uqnav puq hmq dav neu, ga neu, aqjeq mae nga lawr laer-iq gha taef cav tawf neu nga. Keuv nae pyaq dzuidui nya lawr. Ghawrsaq ghawrmawr nar, narbuiq nar uirduv, uqtsuiqtsuiq, kanqma nar, narbanq maeqlar bae, saf maqsiq cif, yawkuir yawmaer tiqjeq laer maqsiq cif, piflar baw, saf kae maqghawr tav ghaq, ghaqdoer doer, hawqdzaq-anr maqkuir, uqcuf dawr-anr maqkuir piflar baw, naeqmur bae yawkor kor ma ghaq li neu nga be. Nuima kae yawmar mar ghaq noeqshar neu nga. Keuv mae nae maqjawr cif-a baw, aer jir laf neu heu mae. Har mrcif neu, mrmyawf aqjeq maqsiq caw mr caw mr jawr lawq. Maqngeur baw, shawq-aq guigui-aer cargawv car neur narhaq narhaq-aer, toqlavpar aqjeq maqsiq haw kae ghaq ma. Keuv, aqcawq ghawrsaq ghawrmawr bae maqmuiq neur, guirjaeq tiqjeq taqjanr taqnaeq ler lawq. Aqpar yawkar muiq neur-awq, awrdawv paqzaq bae dawqshaer yawmuiq-aer cav tawf neur keuv, hmq yawr tiqjeq maqpar dzaeq-a. Or, noeqtaq nya nga, noeqtaq nya nga. Guirjawr-awq, yawqha neur, yarhanr beu neur, cawr jawr neur, aqyuif aqnyir tsovfuv-ar nae nargawr maqbi narlar neur, huiqdaef aqjeq mae-a lawr aqpar jav neu. Or-e, aqjeq kav nawr, tir-iq yawmawr yawmoq yawtsoeq-ar nae zaqzaq yawr, aqsur Covid yir neur, yarhanr kuirkaq bae taqbi naeq ler lawq. Yawmoq yawtsoeq-ar nae zaqzaq lavgui yawr, Covid nar neur nargawr heujeq yawkur kur ma-aer nyawq lir nya neu nga. Taqngaer be, tiqjawr-iq maqkar-iq maeqdzur narbanq bae pawv taeq. Pyar-anr lafsaer arbui hawdaq, aqjeq maqsiq heukae tiqghaq maer taqdm taf taqsiq taf. Keuv nae myawqganq dzarganq aqjeq maqsiq siqsaq-ar baw, tuvfanr dawv-ar nae yawshawr shawr diq tsiqshawr. Aqcawq lavgui taq paelawq keuq, yawqha neur yawqha yawduq baw-ir paelawq taq be. Hawrnar bae anrlir neur kae, aqcawq anrlir saq-ar nae taef, Covid nar neur-aq, daqnan paw anrlir. Ngar nae anrsaq-ar baw, maqghawv ciqpymq-ar nae, urcuf toeq-ar nae yawshawr shawr bi shawr-ir. Kuirjawr tiqjawr nae tiqjawr laf bae tuvfanr dawv-ar nae, 20 naqtiq keuv dzaeq dzaeq-aer jawr nae taef tsiq dzae. Ar nae, urcuf tuvfanr aqjeq maqjav-ar baw, caev awrkawv haw-awq, maqngeur baw, jirbaq yawtav tav-aer neur nae tsiq dzae. Or, ghaqmya ghaqmya. Kuirjawr-awq, Covid nar neur ghaq nargawr yawkar kar ma jmrlar nae naeqmur bae ghaq sheuq shar lir-ar baw, aqjeq mae laeq aqpar jan neu. Arlor arlor arlor, shar neu ma shar neu ma, taqbi aer laf yawr. Heu hmq yawr, aqsir shawr taef aer dzeur-a laf neu maqngeur laf. Zaqmiq suq saqlaq bae jawr neu ghaq-or, argawv ghaq duidui nya, kanqma-iq guisaq miq-a, urcuf kae maeflar miq-a. Arma yawr aer gaqlir biq-ar nae, keuv nae arma yawr bi shar li ma. Lila lila, yawkar kar ma-aer noeqmuiq mya be. Bye bye. Aqbawr aqpiq aqma aqda aqyuif aqnyir kar-or, Covid nar nae yarhanr bae yir neur keuv yawr, aqma ma-aer yawduq baw ghaq jawr neu nga be. Aqgar maqsiq laer maqaer, maqjawr kuiq, aqcawq lavgui maqjawr kuiq maqdzaq kuiq-ir cif nar nga. Ngar neur hmq yawr, tsawr yawdaef daef neur heu yawr, tiqkawv maer maqdur maqdi, yawkar doer shaq neur tsawrkae jawr neu nga. Maqdoer jawrmuiq dzaqshar neur kae jawr neu nga. Kuir tiq ghaq tiqjeq tiqkawv maer maqdur laf-euq. Tiqpaq nav yawr-awq, yawmyaq ghaq-aer ciqyur nae lafkhoer bae ghaq jawr ghaq daef cav tawf. Hmq hmq nae-awr, aqcawq yawmyaq ghaq yawmyaq dzaeq narhaq lar neu bya. Kuir heu maer ya, tiq yur nar lafkhoer bae tiq ghaq navcav Covid nar nae, guirneur yarhanr tiq hanr bae taef gharjawr taf-a nae jir arbawr aqjeq maer laeq jawr neur. Ngeur bawr heu huiq nanr baqnar-aq yawr, aqsur arpanr-ar nae miqdzar kawqni kawq-anr neur, dzeurlaf neur heugar narhaq arbawr. Aqsur-iq yawmyaq maqngeur-euq muicuiv yawr, noeqduv nya, siqnya, janrnya, zifnya, shishu nya mar laf-euq. Zifmiq yalanr gar-or, Covid maqbi narlar neur, yarhanr bae yuf-ar neur, ghawrshaq ghawrmawr yawmuiq muiq-ar ghaq hawnyi cavtawf neur nga bae, ghaq shishu cavtawf neur nga. Taqngae bae, yarhanr bae jawr-ar nae yuf-ar neur ghawrshaq ghawrmawr hawnyi cavtawf neur hmq neur mrmyawf heugar yawr, nymrkar aqpar deuq nan paw aer nae bi narhaq lar ma. Aqyuif aqnyir paqya gar yawr, gaqlanq kaer bi jav ma, laqkhanq tser bi daef ma, gar nae bi jawrmuiq dzaqsar ma bae, noeqmuiq mya bae shar jae. Taqngae, maqjawr shar baw-awq, yarhanr bae jawr. Guir awrdawq maqjawr shar baw-awq, aqcawq aqnmr aqkaer maqjawr shar-ir nya. Oqkar kaer navnav sar sanqpawf pawf laf bae jawr neur, awrdawq yawr panq maqlaf neur.